Tsikwinito ka ni bicicleta, yahki Basílica. Weyi tiopan kema, ikinsin yahtoke para ehkoske noaltepet mosta. Mosta. Amo, mosta ya de las 3 de la mañana. Ihkon. ¿Akihke oyahke iwashka, no inawak? ¿Con quién más fueron, no? Ah, de noaltepet okishpipilme, nokniw, notakaw, ihkon, wan nochi, nochi de ompa de ne tani. ¿Keme keski tlakame, Telis? Masanse tsikwini 35. 35. Wan mas den kwika n tepos, den kinpihpishtio, masanse 40, 45. 45. Kema. Simi miak, Telis. Simi miak, simi weyi, weyi ilwit para tehwan. Kema, simi. Ipan tonali mosta, 12, kema. Mosta, kema. ¿Ton tikchiwa ompa ipan moaltepe, Telis, ipan? Ah, kichiwa weyi, weyi ilwit tiopan, ka tatsotson, ka banda de guerra, banda, kema, kinnamikiti n peregrinos. Que los van a encontrar. Kema. Ihkon, kema, simi kualtsin, kualtsin. Se tehko weyi, wehkapan, wehkapan tiopan. Cerrito. Ihkon. Telis, ¿ton kihtosneki la Virgen de Guadalupe para de moaltepe? Ah, pues tehwan tikneltoka yehwan toweyi moma, toteshpia, yeh n tonantsin de nochi nin timasewalme México. Wan nochin kampa yeski etok tiopan de non tonantsin, kema. Simi tehwan simi tikneltoka. Kema. Ihkon. ¿Ton kineltokaya mokoltsin, moweinantsin? Yehwa, kema, yeh simi, simi kineltokaya, yaya tiopan, yaya kwikaya xochitl, simi, simi, simi weyi ilwit, tehwan simi tikneltoka tech non tonantsin. Kema, yehwa techwikaya tiopan. Ihkon tiyaya titanamikiti desviación. Ompa ehko n peregrinos. Kema. Ihkon. Kema. ¿Kosh tehwatsin oya ipan Basílica de Guadalupe, ipan ompa ipan Ciudad de México? Ikin se. ¿Kemanian, Telis? Masan mayo. ¿Nin mayo? Nin mayo mesti. Nin shiwit. ¿Nin shiwit? Kema. ¿Te ye otiya? Neshwiyak notakaw. Nehwa niahka kipia simi miak, simi miak shiwme. Nikpiaya masanse 12 shiwit. Pero amo nikyekehlamiki, ok sayoh nikitak de wehka. Kema. Wan nin niahka, nipanok ishpan. Ihkon. Simi kualtsin, nehwa simi nikneltoka itesh tonantsin. Kema. Kema. Ihkon. Wan ¿ton tikchiwas ipan inon tonal tehwatsin? Nitekiti. Ah. Nikan amo kineltoka. Nikneltoka ke seya. Nikneltoka motatawan, ihkon, amo kineltoka itech. teyi, amo teyi. Amo, ihkon, amo wel teyi nikchiwa. Ni kema niyoltayokoya, pero amo, nimomatik ya, kanach shiwit ya 20, nikchiwati 22 shiwit nikan. Ihkon, amo nikmachilia ok fiero. Kihtowaya noweyina, noabuelita, ten yeski tonal wel tikitatiw tiopan. Cualquier día puedes ir a la iglesia. Kema. Ihkon, kema, simi nochin titanemilia tataman. Ihkon, wan seki, seki kinimitili seki, seki. Nehwa amo teyi niknemilia. Kema, Telis. Sese tokniwan nochi tataman totanemilil, toyolo. Wan ma amo teyi se kihto, nenka sa ma se kita. Respetar las creencias. ¿Kenin se kihtowa respetar? Ma se kiishkopaita. Ma se ki ishkopaita. Ishkopaita den kineltoka n tokniwan. Den okse tlaneltokalisme, ¿no? Kema. Tasohkamatik, Telis. Amo teyi.